यार, तू कल एक बात बता रहा था, बात बता ना यार, क्या बात है? वो फोन पे बोल रहा था, जरूरी काम करना है। अरे हाँ यार, एक बात है, सुन, ध्यान से सुन तू। तो सोच तो बेशरम है। अरे, तू ध्यान मत दे, अपना काम बता, चल। अरे, मैं ये बता रहा था तुझे। अरे ओ भाई साहब, अरे यार, कुछ ज्यादा इमरजेंसी हो तो जाके आ जाओ ना यार, क्यों वातावरण खराब कर रहे हो यार बैठे बैठे। अरे क्या हुआ है? क्या परेशानी है भाई तेरे को? बता। अरे परेशानी कई, परेशानी तो कई नहीं है, पर कदी प्रेशर आतो है तो आप जाइने करियो, और थोड़ो पाद ज्यादा आई रियो, आई आड़ी गैस होनी री, बम ज्यादा फूटी रिया है। अच्छा, तो तेरी वजह से मैं पाद भी नहीं सकता, है ना? अच्छा, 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 तेरी चलती है यहाँ पे। अरे तुझे परेशानी है तो तू उठ के चला जा ना, हैं? अरे छोड़ ना यार, पादने दे यार, तुझे क्या परेशानी, सूंघ ले थोड़ी बहुत, क्या फर्क पड़ता है? अरे सूंघवा में दिक्कत नहीं है, पर कई है कि थोड़ो हड़ियो तको आई रियो पाद, ज्यादा वासी रियो, हड़ियो खात वासी रियो, अड़ी वात कही रियो, उल्टी होई जाएगा। हाल था थाड़ा दोई है नी, म्हारो देख्यो नी हाल। हाँ, हाल पावर देख्यो नी है ने, पावर अगर वताऊंगा नी मू तो कण क्या जाओगा थे, आई बात हमज में? यो तो हाल ट्रेलर है, हाल पिक्चर बाकी है पूरी। अबे थारे भी कई है ने छप्पन कोड़ी साठ देखी रह्या है कि मैं? हाँ, ज्यादा फकफक मत करिया कर कई, नी तो हगरो पाद निकाल दूंगा एक झापट में। अरे भाई साहब, ज्यादा आवे तो कई वो डायपर लगाई लो, तो बनती वासे नी गातरू। हाँ, लगता है दोई ने कई एक वताड़नी पड़ेगा, सही साट वताड़नी पड़ेगा, पावर वताड़नो पड़ेगा मारो। हाँ, ई तो छोटा मोटा फटाका फूटी रह्या है, बम बाकी है, बम फूटेगा जणी नगे पड़ेगा। बम की धमकी किसी और को दे बलवंत राय, वरना तेरी धोती फाड़ दूंगा मैं। अरे दादा, रात में ऐसो कई खादो तू यार, थे यार पूरो वातावरण खराब कर दीदो यार। जाई रो कि नी जाई रो यहाँ थी, नी तो अबार वताऊं थाने। लगता है इन दोनों को सबक सिखाना पड़ेगा। अब तो बेटा बम फूटेगा, अब इस बम से तू बच सकता है तो बच ले। ये गीदड़ भभकी किसी और को देना। क्या पाद वाले, तेरी धोती फाड़ के हवा में टांग दूंगा सुखाने के लिए। ढिंक चिका, ढिंक चिका, ढिंक चिका, ए, आइए, आइए, आइए। लगता है ऐसा नी मानेगा ये दोई। चलो, अब संभाल। ये ले बेटा। अबे, यो कई कर रो? देख तो सही, पाछे पाछे पटली देख तो सही। Bye bye. No, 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 नो। बचाओ, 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 बचाओ।